Anmuqqar n ass-ad, anmuqqar n ass-ad niwi-t-id zɣ wammas n tɣrmt n Ugadir, ig lḥal anmuggar n Timitar. Zund tamyurt, anmuggar n Timitar ittuskar kun asggas ddu tmatart: inaẓurn imaziɣn ar sbrrakn inaẓurn d uẓawan d umarg n umaḍal. Mayan ra t nissan tiklit lliɣ nfta dar inaẓurn ad nmrara disn awal, iwin-aɣ-d tugt n inɣmisn, sawln-aɣ f udrun-nsn ɣ unmuggar-ad. Ra tissanm tugt, ḍfur-at anmuqqar n tilawt n ass-ad. Irẓm unmuggar n Timitar tigguriwin-ns s yan unmuqqar d inɣmasn. Talɣa-ns tga-tt tiɣarasin timaynutin nna s ẓḍarn inaẓurn imaziɣn a srs zznzn tiyafutin-nsn. Talɣa bahra ifulkin, aylli ax-nnan kan inaẓurn. Maca amukris darsn iga-t tutlayt nna s ittuskar unmuqqar-ad, iga-t tutlayt tafransist. Tugt n inaẓurn imaziɣn ur ssinn tutlayt-ad, ɣayann af d ur uckin. Izda Timitar-ad ifulki walakin ad bdda d-ttackan ɣwilli bdda gis zraynin. Nutni wala ad ur zun iɣ iga win-sn. Almuqqar ixṣṣa ad iban yad yat twala, izri, awin-d wiyaḍ, ad ilin wiyaḍ, maci ɣwid bdda ɣid illan. Ɣir ad middn ar d-ttackan, anak zud is illa kra lɛalaqa gratsn d snt lflus ula ɣan. Iɣ ad bdda ittacka dayman, ar gis ttckkun. Ar ttmnnaɣ, ɣir i tmnnaɣ nkki ɣir i willi tcarknin ɣila ula willi illanin, ila daɣ ilin s lguddam in ca Allah, cwi ad skarn la même chose lli skarn irgam Iznẓarn. Fkin lqima i yan lartist yaḍnin, smaktin bac irẓm lmajal-ad i lfnnana. Imaziɣn, acku ur illa ɣir kan ttcjiɛat-inn, ur llant mn ljanib n mddn lli llan ɣ lmustawa nna ak ilin ɣ lblaṣt-nsn. Nniɣ zɛma il vaut mieux ɣatar ma tftu tmaziɣt tamẓ aɣaras-ns. Ɣilli ɣ tḥrjn ci cwiya imik n mddn lli d-ittkcmn ɣ ugns-ann smakni ɣ brra, ya Rbbi. Ad kcmn, mzyan, ar ttawin yat lmizaniya mqqurn par rapport i smitu lfnnan amaziɣi, lfnnan zɛma lmaḥalli. Iɣ d nuckan nqarn, urjjun nna ɣir kan, urjju fllasn isawl ula kra. Acku ur ẓḍarn fllas awn. Iɣ d nucka nẓr mck ad akkan i lartist lli d-iffaɣn, lli d-ittackan ɣ brra, nqarn-t d mck ad akkan i ɣwalli illan ɣ tmazirt. Hati muḥal is a ɣinn ttbit. Hati 1000 fois plus f walli. Ukan ad d-sul tack yat luqt lli ɣ ra ntini ha mck ad aɣ-fan mddn, ha mck as nxdm, ha mck as ixdm ɣwan. Ɣan ur a t rin ad tinin, rḥḥbn ɣan, ɣan iga win-sn, ila axirihi. Iga cciɛar n lmihrajan, iga: inaẓurn imaziɣn ar sbrrakn inaẓurn n brra. Mayad ifulki bahra acku gis yan ttabadul fnni, yan ttabadul taqafi, yan ttabadul insani. Ig dars yan lbuɛd yaɛni n mad as ttinin n ttaɛayuc. Mac inaẓurn imaziɣn nttntni ixṣṣa ad asn-ittufka yaɛni nfs lihtimam lli nakka i inaẓurn lli d-ttackan ɣ brra. Ɣayann ur rad kcmɣ ɣ ttafaṣil n tmukrisin-a. Mac aytma inaẓurn iɣ sfldn i wawal-ad, ssnn man lmuɛanat akk kullu ttɛanayn, man lmuɛanat ad ttɛicn ɣ zund lmihrajanat-ad. Asarag n Lamal iga zɣ isaragn nna isbrrakn iwizn n unmuggar n Timitar. Ɣayann af gis tssnta tawuri ɣ tsragin timzwura. Inbdadn uckan-d zik zund tamyurt afad ad ḥyyln iwiz n tdggwat-ad, iwiz nna s ittql ugdud. Iwiz n ussnti, tizmmar timqranin ad ittggan afad ad izri wass amzwaru ɣ izmaz fulkinin. Rad nskti mas d ahil ismun aḥwac n Tiznit, Lḥusayn Amrrakci d trabbut-ns, anaẓur amqran nna d-iddan zɣ Ɣinya Mory Kanté, d trabbut nna s ittql ugdud, tarabbut n Iznẓarn Ɛbd Lhadi nna d-yiwin asggwas-ad amaynu. Vous êtes aujourd'hui avec nous pour suivre les installations. Ass-ad did-nx ar ttḍfurm tusdadin timggura n uḥiyyl n unmuggar n Timitar, nna ra isbrrk ass-ad tuẓẓunt n yat trqi bahra istuhman, ra isbrrk iwiz n ussnti. Ar nsutur ad d-yack ugdud iggutn ɣ iwiz-ad n ussnti lliɣ issn mas d ahil irks bahra. Les artistes, les musiques du monde ttuɛrafn, iɣ tsawlt f Mory Kanté wala iɣ tsawlt f Earth, Wind and Fire, ccuhra-nsn ɣ lɛalam tmqqur f ccuhra n lfnnan amaziɣ. Maci ufn-tn, walakin tmqqur fllas. Ɛlac? Acku ra iniɣ mas d almuggar-ad iga, ixṣṣa ad isahm fad ad isussn s talɣa tamaziɣt, fad ad tissalwat tussan ula nttat ɣ umaḍal. Hati ɣayann a nskar. Mani kan? Zund zik ṣṣbaḥ-ad matalan tlla yat la conférence de presse ism-as comment valoriser, manik as ad nzznza lmusiqa-nnɣ ɣ internet. Acku ɣilad lfnnanin imaziɣn ixṣṣa ad tɛllmn manik as ad ɛicn ɣ luqt-ad. Acku ssidiyat ɣilad ar ttkupiyin, lkasitat ur sul llin ula drusn. Ixṣṣa ɣilad ad nfatḥ f lɛalam. Lawwal maci lflus a tn-ixṣṣan, ixṣṣa-tn le conseil, ixṣṣa-tn ma asn-immalan mad skarn ɣ luqt-ad, acku luqt tbaddl bzzaf. Ɣayad a igan lmuhim. Waxxa tsawlt-inn f lflus, tsawlt-inn f les cachets n les artistes? Les cachets, ur ẓḍarɣ ad am-iniɣ le détail, mais c'est les meilleurs cachets lli llan, vraiment, c'est festival yaḍnin. Bien sûr, par rapport les festivals yaḍnin, acku tlla gisn. Walakin cuf, ad am-iniɣ, waxxa asn-fan le cachet, maci ɣayann a igan le but. Le but iga ad txdm lɛam kulci. Bac ad txdm lɛam kulci ixṣṣa ad tɛllmn imik n le marketing, ixṣṣa ad tɛllmn manik as a zznzan, ixṣṣa ad tɛllmn manik as a lssan, ixṣṣa ad tɛllmn manik as a sawaln, ixṣṣa darsn ilin les réseaux, acku tcqqa lxdmt. Matalan ila nḥkr lmuḍa matalan ḥtta mn ljanub n Ugadir ula ccamal n Ugadir, icqqa bac ad ittussan. Ixṣṣa ad ur ixdm ɣir ɣ Ugadir, ixṣṣa ad ixdm ɣ Ddar Lbiḍa, ixṣṣa ad iddu Fransa, ixṣṣa ad issn les agents, ixṣṣa, acku ɣayad ma t-igan ɣir ttaɛaruf. Ukan lmihrajan iɣ infɛ ɣir ttaɛaruf, hati nrbḥ kulci. Hati ra ittussan iɣ ixlṭ d des internationaux, ssnn nttni manik as a ttxdamn. Ɣayad a igan lmuhim. Amma ɣan yaḍnin, zɛma lflus daɣ ɣ lmihrajan, mck. Kifac ttntaqim les artistes imaziɣn lli Walli iṭṭafn ljdid. Acku llan bzzaf n les artistes lli d ntawaṣal, nnan-ak fkan des dossiers complets, ur asn-tɣrim. Oh, c'est pas vrai, c'est pas vrai. Ar nduwwar, ça veut dire mr nẓḍar a nɣr i yan lɛam-ad, lɛam lli d-yuckan. Ixṣṣa ymkn lɛadala, ixṣṣa kulci mddn ad zrin. تارابوت ن إيزنزارن ن عبد الهادي ؤشكان س واماس ن ؤساراڭ اد افاد اد حيين إيويز ن ؤسنتي. تارابوت اد نا إيتوسان س توكت نا د يوشكان غيد تيزي ڭوتنين ڭيس ؤڭدود إيروفا د ار إيسيڭيل س ماس ت ڭيس إيتاوين د ما إيساوالن ف تماڭيت نس. إيڭمامن ن ترابوت ن عبد الهادي إيزنزارن ؤشكان د كولوتن، ماش تيكليت تامزواروت ار تماڭارن د ؤڭدود نسن بلا إيڭلين لحسن بوفرتل. انت كتشوفي دابا راه الساحة خاوية، حنا جينا نديرو غير واحد l'essai هنا. إيه. وجينا نرحبو عاوتاني بخوتنا وحبابنا، يشوفونا عاوتاني إن شاء الله. إيوا العشية إن شاء الله جيو لهنا وتشوفو شنو غادي يكون هنا. إيوا الألبومات د إيزرين، هادوك الألبومات كل لانين اك، المهم إيڭات اك ويس مناو، ولا غير المهم نختار اك لان ف مناو فددتنا، لحسن الله يرحمه. ن بوفرتل، ولا برحمة الله. نختار الأغنيات اد، يعني حيت السرعة يعني اللي غادي توفى اد نسكر كل الأغنيات. هو نفاش اساس الجمهور الكريم، راه كاين الجمهور بزاف، اد اغ إيسامح. اد اغ إيسامح بزاف اشكو المطلس، صراحة المطلس بزاف، ولكن الجمهور يقدر، دائما ار إيتقدار، إيسن ماني كان، كاع إيسن. والحمد لله على اين. مرحبا بكم تيميتار. انموڭار اد نا غ اماس تسكر ترابوت اد افاد اد د تاوي ف إيماينوتن نس إيڭ الحال تاسفيفت اكال. تاسفيفت اد نا س إيتقل ؤڭدود ؤڭار ن 20 ن ؤسڭاس اياد. غيد كان فولا فون زڭومن س تلغاتين ترابوت اد س لاوان اك ن تزنزارت د إيمال نس. توكت ن إيسقسيتن نا غ اماس إيوين د، فوا ماكن نتا لغات اكال. ماش تامراروت ن عبد الهادي تڭا ت إيخصا ؤڭدود اد إيفرك س تڭوريوين نس. الحمد لله، ار نخدم بدا، يعني الغياب ما ت إيڭان؟ إيڭا ت إيس كا نحترم. نزرا ما إيلان، نزرا الجو، نزرا المجموعات غير نكرنت اياد، لانت غ المستوى بخير وعلى خير. تسنت كولو ما إيلان. الغياب نحو الجو نغيب. نطوي ونطوي وزون نطوي. نمون غيغي قنوان يك الهيفا كالي. يقنوان، يقنوان، يقنوان ومسنتي لاس فور نمزال لازالي. يدرضاس، يدرضاس. أريس موال غيدور النون. أريس موال غيدور النوني. وماني، ماني، ماني. ماني، ماني، ماني. ولا ميلادي. ولا ميلادي. ولا ميلادي. اوا اد اغ إيسامح ربي. سامحات اغ، هاتي نرمي شوية، دورنا والو، هاتي نرمي. والله ولا إله إلا الله، إيسن ربي، شكرا لكم. الحضور نون. ار كن تشكرغ بهرا بهرا، تانميرت، لهلا ينقر. كلشي إيفولكي الحمد لله. إيزري الخيرات بخير وعلى خير. نتمنى تيكليت ياضني إن شاء الله، إيغ إينا ربي. Merci. والحمد لله العين. ملي كان نوفرو وجود الألبوم الجديد اللي غادي نشوف؟ اوا يا أركح تفهم مزيان. اشكو الزيف لازم نسول الخير، إيرغا الوقت شوية. نكني الخدمة اد تڭا يان الشكل ياضني. الحمد لله، تلا بدا إيزنزارن تيميتار، اللي كان كرايڭات اسڭاس اللي غ اد تيلي إيزنزارن تيميتار. اشكو السنة تاوسي اللي إيزنزارن س تيميتار. السنة اللي، تيكليت إيزوارن اللي تسكار تيميتار، إيزنزارن ا إيسكرن الافتتاح. تلا بدا العلاقة، الحمد لله، نڭراتنغ نكني د تيميتار. ؤكان كرايڭات اسڭاس نا د نوشكا، مثلا تيزي لي غ ا تيلين إينموڭارن اد، المهرجانات، ار سقسان ميدن إيس راد إيلين إيزنزارن نغد ؤر راد إيلين، اشكو تاغاوسا لي زغن، اسقسي زغن دارس نتا، الحمد لله. تاوالا إيزوارن نا غ ريص اسن بلا إيڭلين لحسن بوفرتل، ت إيرحم ربي. ؤر إيلا ما ت إيتعواضن. يعني البلاصة نس إيفل ت، يفرغ بعدا غمز ن التسجيل. ولكن الحمد لله، نعوض س كرا ياضني. انموڭار ن تيميتار اسڭاس اد ار إيسيمغور إيڭلين محمد رويشة، لي غ إيدرو غ تسوتلت اد ؤعريم حمد الله رويشة، نا يورارن تيلغاتين زغ ريبرتوار اقبور ن المرحوم محمد رويشة. المشاركة إينو ثيس شراط، شاركخ تي زويري د المرحوم، ت إيرحم ربي، سي محمد رويشة. هذا غر مميس، حمد الله، نتمنى التوفيق. تنشكر الناس المنظمين اللي دارو لي هذا التكريم هذا، ودارو للأب ديالي هذا التكريم، فهذا تكريم ديال التراث وديال الثقافة وديال المغاربة كاملين، وشكرا للجميع. Anmuggar n Tmitar ar gis drrun ula inaẓuren yaḍnin zɣ Laṭlas anammas, ig lḥal tanaẓurt tameqqrant Crifa d unaẓur ameqqran Ɛebdelwaḥed Lḥejjawi. Ar ten-nesnemmir ɣef temsumant n tgin, ɣef lihtimam-nsen, ɣef ttekrim n lmerḥum Muḥemmed Rwica. Nttr zg lǧemhur ncallah ad as-iɛǧib winɣan ncallah. Tucerref xassa s lḥuḍur n ttekrim n yan unaẓur axatar, lmerḥum Si Muḥemmed Rwica, ad t-irḥem Ṛebbi. A nqqim dima da nḥḍa lirt-nneɣ, nqqim nḥḍa rrumuz-nneɣ, nḥḍa ttaqafa-nneɣ. Ad ttcekkareɣ Timitar. Nmmatti s yan usarag yaḍnin nna isberraken iwizen n unmuggar n Timitar, ig lḥal asayes n Bijawwan. Asayes n Bijawwan deg yiḍ-ad ra isberrak yan iwiz meqqurn n uẓawan d umarg amaziɣ. Iwiz-ad ra t-trẓem trabbut n Izenẓaren, tiklit-ad trabbut n Izenẓaren Ccamx. Imma ra miniɣ, waxxa tla imikk n tteɣyir, hati tẓrit ma f tbit ɣila gar tila f tbit d uẓru. Smaɛtini ɣalli n sul illa, ḥtta lxir, ḥtta Sidi Bibi ɣila, ur illa lxir n sul illi. Lmuhim, a nettini, walakin willi d-uckanin ɣ berra, les artistes lli d-uckanin ɣ berra, tiggul ɣ les palaces. Ntferɣ i waḍu, yak. Iẓerba yafaf ttun. Ukan ɣanna ti iga, ɛadi dar-neɣ nekni, smaɛtini, acku igan iclɛina bdaṭ ḥgarn aytmatsen. Ɣani la, nemyar-t nekni. Nekkin, nekk ad am-iniɣ ɣalli igan très important. Ur illi ttakra l'artiste. Yeṭṭerḥa bzekran. Wa kk ad isntemna qar ḥtta kk ẓran. Kra gguzen ɣ l'hôtel-an, ɣwan ila usgayan ɣwadi. Non, ur illa ɣayan. Wala kra asmun medden, zeɛma d mun d les artistes-an, gawern dis, nnan-asen ha wala. Hati ɣwid ay, les artistes n tmazirt ayad. Atnani ɣwid, ur illa ɣayan, ur sen ɣayan, ur illa. Ur illa ɣayan, ur t-neẓra, ur iḍwar. Nekni, ma ra miniɣ, grâce à beaucoup de choses actuellement, ɣalli tzid n ɣila. Et grâce à vous aussi, surtout tiɛuzri-ad lli llan, ɣir lqanat-ad lli llan jdid, smaɛtini, ḥerz jun slek am nekni, talɣatin lli ur ta, kan tiqdimin, ur tent-ssnen medden. Llant, ur tent akk ssnen. Maintenant, OK, alors on commence à quoi ? On joue quoi ? On va jouer à qui, là ? Ffir iwiz, ibayn-d yan umukris. Tarabbut-ad tenna mas d iwiz-nnes ra yessenti ɣ tis 10:30. Maca ayt unmuggar nnan mas d tarabbut n Izenẓaren Ccamx ixṣṣa ad tɣli s umzgun ɣ tis 8:30. Imḍfer umrara n wawal, asrag iga-t mass Yaɣuzal d ugdud, ur a d-ittack ɣ tsragin-ad. Il a changé le programme tout seul, c'est pas possible. ماشي، ولكن راه ماشي. Ɛbdelɛziz, tarabbut-ns, gumman ad ɣlin, dayman umẓen ɣ wawal-nsen. Dayman ar ttinin mas d iwiz-nsen ra yessenti ɣ tassaɛt tis 10:30. Maynna illan ɣ lkuntra-nsen. Iwa, Ibrahim, ma ḥna, le programme lli dan ɣilan, lli tskert. Tissent lli skern Timitar, gis 10:30 a ra d-ɣlin Izenẓaren. U ra d-ɣliɣ nekk ɣ 8:30, la, cuf, cuf a si, cuf a tilla darna. Lprogram-nni gis illan, Izenẓar Ccamx i passe à 22h30. Nḍfer amukris-ad afad a nẓer ma ra ittuskar ɣ tigira. Is tẓḍar trabbut n Izenẓaren Ccamx, xaṭer zmi i uzref-ns teɣli s ubaraz, dayman ar nteqqel s wawal ameggaru. C'est maintenant, à l'instant du show, que vous dites que c'est pas à l'heure là. Igmamn n trabbut ula ntnin ur ssinn ma illan d ur ssinn ma rad skren d mas ra igru mayad, maca ɣ tigira igr-as unmuqqar d ugdud nna bedda iḥaḍren. نبدا يدلي ورغيني لا غير لا غير نكوني دعوه. عوار البحر. إيميل موند كلو مدن. إيما زغن موند كلو. Hakka ɣikelli, hakka ljumhur n Ugadir gaɛ ɣikelli bedda. Hada dar-s kullu ma igan lfennan amaziɣi wala. Aẓunn bi-anna yezri xir xira ɣikelli nra. Tlkem tawala n trabbut yaḍnin, tig lḥal trabbut n Tudert, trabbut nna d-yuckan zzeɣ tɣermt n Tiznit s umaynu-ns igan yan lalbum f tɛurma. حاضر دينا ولا تسيد حيوانو. الله المحبة إلا حليت حتى ليه إلا قلت ليت إيكا غير تلاس يا لطيف يا لطيف ويا لطيف. Nekni ɣila tis kraṭṭ aya. Nɣenni 2006, 2008, u ɣila in ca Llah 2012. العام إن شاء الله رانا نخلق المفاجأة إن شاء الله للجمهور، لأن هذا نحيا الألبوم. نرى إن شاء الله باش، أنظر، يسري يعجب إن شاء الله، زعما راه اللي قبل دار الجمهور راح يعزن. Ɣwalli d-yuckan ad iḥaḍr i Timitar ɣila. كلشي سير التواليت. وا، وين نايكا؟ كنا راهي شونطي. أوكي. يلا كلشي ديدنا. Nlkem s tigira n unmuqqar n wass-ad, ar nessutur afad inmuggarn n tmazirt-nneɣ ad asin tawwuri n tẓuri d inaẓurn n tmazirt-nneɣ, inaẓurn n Lmeɣrib. Nesnmaz-d inmuggarn-ad neɣ d anawad n inmuggarn, slawan akk anmuggar n Timitar, nettan a igan tasemmaqelt n inaẓurn, slawan akk inaẓurn imaziɣen f umaḍal. Ar awen-nttini timensiwin-nwen ti n lehna d ufulki, s unmuqqar yaḍnin d talɣa yaḍnin, azul.